Well, praise the Lord. Bula vinaka vei keda, vei keda tiko ena siga nikua, ena yaca ni noda Turaga, ena yaca ni noda Kalou bula, Jisu Karisito, ena siga levu edaidai. Au taura tale na gauna oqo meu vakabula tale yani vei kemuni na wekada ni vakamuria tiko mai na recording oqo se na video oqo ena vuku ni vaqa vakayalo ena vosa ni Kalou ena kena ikarua ni macawa. Au vakavinavinaka ni vakarautaka na Kalou e dua na gaunisala me rawa ni wasei yani kina na vosa ni Kalou vei kemuni na vakatataro tiko mai, na dau message tiko mai ena vuku ni vaqa vakayalo, e sa caka tiko yani ena monalivaliva se na gaunisala ni Facebook ena yakavi ni siga edaidai. Da na tekivu sara yani. Au taumada na vinakata me da na masu, da masulaka na vosa ni Kalou. Da masu mada ena masu ena vakabauta, masu me na vukei keda na Kalou ena gauna ni da rogo vosa ni Kalou ena siga nikua. Da masu. Haleluya. Jisu na Tama ni yaloi keimami, na Kalou cecere, na Kalou savasava, na Kalou se bera vakadua ni se veisau, na Kalou se koya koya tiko ga. Sai kemuni na ivakatekivu, na ivakataotioti, sai kemuni na vu ni bula, na vu ni dina ena siga levu edaidai. Keimami tacake tale yani vei kemuni na mata ni yaloi keimami. Keimami masu, keimami kerea na nomuni veivuke me vaka ni kemuni sa tiko rawa ena vanua oqo, me vaka ni kemuni sa yavavala rawa tiko ena siga edaidai. Keimami sa masu, keimami kerekere ena gauna oqo, Turaga, ena vuku ni nomuni vosa ena wasei tiko. Keimami kerea, Turaga, na nomuni veiliutaki, keimami kerea na nomuni veilumuti, keimami kerea, Turaga, mo ni tara na mata ni yaloi keimami vakayadudua sara. Turaga, vei ira na vakarorogo, vei ira na raica, vei ira na sarava, ni tara na mata ni yalodra, Turaga, me dua na ka me na tarai ira na nomuni vosa ena siga edaidai. Turaga, ni yavalata mada na mata ni yalodra na nomuni vosa, na sore ni kau bula, me bula ki na mata ni yalodra, ki na vu ni yalodra, Turaga, me kadre ka vua, me rawa ni bula mai kina na veika vakalou, na veika cecere kemuni vakavuna tiko ena yakavi ni siga, ena siga levu nikua. Turaga, keimami kerea vei kemuni, Turaga, ni kauta laivi na domo vakatamata, ni kauta laivi na rai vakatamata, ni dolava na matai keimami vakayalo me keimami raici kemuni, ni dolava na daligai keimami vakayalo me keimami rogoci kemuni ena nomuni vosa ena siga edaidai. Ni vunia na domo vakatamata, keimami vakalesuya tale vei kemuni na cecere, na lagilagi, dokai, na vakarokoroko kei na vakavinavinaka, me nomuni duadua ga, Jisu, na Kalou levu, na Kalou dina, e duadua ga. Ki na noda iVola Tabu ena siga levu vinaka, siga levu vinaka nikua, na noda lesoni e kau ruarua tiko mai na Veiyalayalati Vou. Matai ni noda lesoni e kune mai na Filipai 2, na ikarua ni noda lesoni e kune tiko mai na Iperiu 12. Matai ni lesoni na Iperiu 2:12. Vakatoka na tiki ni Vola Tabu oqo: Ia koi kemudou, ka'u sa dau lomana, me vaka na nomudou talairawarawa ena veigauna sa oti, dou sa sega ni ia wale ga ni'u sa tiko vei kemudou. Dou sa uasivi cake kina ni'u sa takali. Dou kitaka vaka kina na cakacaka dou sa bula sara kina ena rere kei na sautaninini. Na ikarua ni noda lesoni e kune mai na Iperiu 12:28 ki na 29. Vakatoka oqo na kena rorogo: Ia ni da sa rawata na matanitu sa sega ni vakayavalati rawa, me da sa taura matua na loloma sa soli, eda sa qarava vinaka kina na Kalou ena yalomatua kei na rere. 29: Ni sa bukawaqa caudreudre na noda Kalou. Au vinakata meu wasea na ulutaga oqo ena yakavi ni siga edaidai, na yalomatua kei na rere. Da raica tiko na noda lesoni e cavuti tiko kina rua na vosa oqo. Tukuna o Filipai, dou sa uasivi cake ni'u sa takali, ni'u sa sega ni tiko vata kei kemudou, me kua ni lako sobu na nomudou qaravi Kalou se na nomudou dinata na Kalou. Dou kitaka vaka kina na cakacaka dou sa bula sara kina ena rere kei na sautaninini. Na noda bula tawamudu me da cakacakataka tiko ena rere kei na sautaninini. Tukuna tiko o koya, sega ni rere oqo na rere me da rerevaka vaka e cemuri keda na koli se da vakarau laukati vei na pi. Oqo na rerevaka oqo na noda vakarokorokotaka tiko na Kalou, na yalo ni rokova na Kalou, na yalo ni doka tiko na Kalou, na yalo me vakamuduo tiko na noda bula se noda, na yaloda vua na Kalou, na noda rerevaka na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Na ikarua ni lesoni e tiko kina na Iperiu, tukuna tiko o koya, me da taura matua na loloma sa soli, eda sa qarava vinaka kina na Kalou ena yalomatua kei na rere. Tukuna tiko o koya, qarava vinaka na Kalou ena yalomatua kei na rere. Noda ulutaga, vaka au sa tukuna oti tiko, noda ulutaga na yalomatua kei na rere. Eda raica ena siga levu nikua na bula ni tamata yalomatua, se na bula yalomatua, qo na bula ni tamata e qaqarauni. Na bula ni tamata e kila tiko na gauna e bula tiko kina, vata kei na ivalavala ni bula e bula kina, e ganita na gauna oya. Na tamata yalomatua, iko na raici koya e duatani na nona ivakarau ni bula, e duatani na nona ivakarau ni qarava na nona itavi. E yalomatua na nona rai. E veinanumi na veika e dau cakava o koya, e veiraici, e yalomatua, e duatani na nona rai na tamata yalomatua. Na nona bula ni digidigi, na veika e dau digitaka na tamata yalomatua, iko na kila vinaka. E digitaka o koya baleta ni nanuma raraba tiko o koya o ira na nona vuvale, nanuma raraba tiko o koya na bula ni tamata era sota kaya, na tamata yalomatua. E sega vua na bula ni vakasabusabu, e sega tale ga na vua na tamata yalomatua na vakalusi gauna. E sega tale ga ni vakalusia o koya na gauna na veika e sega tu na betena ena yakavi ni siga edaidai. Na tamata yalomatua, e tamata e digitaka na bula vata kei na Kalou, se bula ni qarava na Kalou. Ya na tamata yalomatua ena yakavi ni siga edaidai. Tukuna vei keda na Same 1:1 ki na 2, vata toka kei na 2, tikina ni iVolatabu kilai levu. Sa kalougata na tamata sa sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, sa tu na nodra sala, se tu na nodra sala na ivalavala ca, se tiko ena nodra tikotiko na dauveivakalialiai. 2, ia sa marau tiko ena ivunau i Jiova, a sa nanuma tiko na nona ivunau ena siga kei na bogi. Qo na tamata yalomatua, na tamata e digitaka me bula vua na Kalou, na tamata e digitaka me vakamarautaka na Kalou, na tamata e digitaka me bula tiko me vaka na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Da qai raica kina na bula ni rerevaka na Kalou, se na bula ni rokova na Kalou, rau sala vata tiko ga, se rau vakamau vata voleka sara, vata kei na bula ni rerevaka na Kalou, vata kei na bula ni tamata yalomatua ena yakavi ni siga edaidai. Tukuna vei keda na Vosa Vakaibalebale 14:26, sa tu vata na rerevaki Jiova na vakararavi matua. Ia sa na dua na nodra idrodro ko ira na luvena ena yakavi ni siga edaidai. Vei keda na veiwekani, da kila tiko ena yakavi ni siga nikua, qo e dua na draki ni bula, se dua na kumukumu ni tamata kunekune dredre eda dau kune ira na tamata e yalomatua. Kila, e so na tamata sa toso cake mai na yabaki ni bula, na bula ni yalomatua se yali ga. E so na gauna, e so era, e sega soti ni levu sara na nodra yabaki ni bula. Ia da raica vura, na raica vei ira, vosota, na bula ni yalomatua. Tukuna o Paula vei iratou e Filipai, raica, mo dou qai talairawarawa ena veigauna sa oti, dou kitaka vaka kina na cakacaka dou sa bula sara kina kei na sautaninini. Tukuna tiko o Paula, raica, dou kua ga ni qarava sara vakavinaka na Kalou na gauna au tiko kina. Ia na gauna au sa yali kina, na vosa vata tiko, na gauna au sa takali kina mai na kemudou maliwa, na gauna au sa yali kina, dodonu me qai vinaka cake sara na nomudou qarava na Kalou. Baleta kemudou dou rerevaka tiko na Kalou, na bula ni yalomatua qori, na bula mo dou yalomatuataka kina na qaravi Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Kakua vei kemudou na bula ni soli ulubale. Vei keda, meda bula vua na Kalou, me kua vei keda na bula ni soli ulubale. Kakua ni da yawa mai na veika e vakabulai keda kina na Kalou. Tukuna tiko o Paula vei iratou e Filipai, raica, na Kalou sa vakabulai kemudou. Na tamata yalomatua ena nanuma tiko na veisereki ni Kalou, na vanua e kauti keda mai kina na Kalou, na vanua e tomiki keda mai kina na Kalou. Meda kakua ni guilecava ni Kalou oqo e vakataucokotaka na noda bula. Na bula ni yali, na bula kavoro, na bula sega tu ni dua na ka yaga e lako mai vei na noda bula, eda biligi, da vakasavi laivi, na veika kece oqo, na Kalou qai tomiki keda mai na dui draki ni bula eda bula mai kina, ka me vakataucokotaka na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Ia ni sa tiko e loma, tukuna tiko vei iratou mai Filipai, ia me dodonu me yalomatua sara, baleta na Kalou e veidigitaki, na Kalou e maroroi keda, na Kalou e vinakata meda vinaka. Ko ira gona ko tukuna vei iratou, ia dodonu me vinaka tiko na nomudou qaravi Kalou. Dou kua ni vinaka ga na nomudou qaravi Kalou, Filipai, niu tiko. Ia ni sa yali, me tomani tiko ga na nomudou qaravi Kalou vakavinaka ena yakavi ni siga edaidai. Haleluya. Tukuna vei keda na, tukuna tiko o Paula vei iratou e Filipai, tukuna tiko, raica, na matanitu oqo, e? Kemudou sa taura rawa, dou sa taura rawa na veika vakalou. Dou maroroya, e? Dou maroroya, ia dou qarava tiko na Kalou ena rerevaka na Kalou vata kei na yalomatua. Matai ni Joni 4:19, tukuna vei keda na iVolatabu, eda sa lomani koya ena vuku ni sa taumada na nona loloma vei keda. Meda lako mai bula vua na Kalou, eda lomana tiko na Kalou. Eda lomana tiko na Kalou baleta na gauna eda yali tu kina o keda, na Kalou sa lomani keda taumada tiko. Na Kalou sa tiko rawa vei koya na nona lomani keda. Noda sese voli, noda cumu vaqara voli, noda vasaqaqara voli. Nanuma tiko na wekaqu, na Kalou a sa nanumi iko rawa tiko, sa lomani iko rawa tiko na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Levu na ivunau e lako tiko nikua. Levu tiko na ivunau ni matanitu, veimataqali matanitu. Dua mada ga na ivunau e lako wavoki tiko Niusiladi ena siga nikua, na ivunau ni veidigidigi ki na matanitu ena vakaduri ena mua ni yabaki oqo. E au sega ni matanitu o kai tiko, sega ni matanitu vakavuravura, oqo na matanitu vakayalo ena yakavi ni siga edaidai. Tiko o ratou na nodratou, o ratou na matanitu vanua. E au sega ni vunautaka tiko ya. Au kaya tiko ya, e dua na matanitu e vunautaka tiko o Jisu, ko vakaraitaka tiko vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Io, meda nanuma ni da sa vunautaka tiko, eda sa vakatavulica tiko na bula ni matanitu ya, se da curu vakacava ki na matanitu ya. E levu era sa lai vakamacalataka na matanitu. Era sa lai vakamacalataka na vinaka ni bula ena matanitu. Era sa lai vakamacalataka sara o ira na vinaka eda na rawa ni rawata mai kevaka keda semati keda yani ki na matanitu vakalou. E sa yaco sara, so sa tiko oqo, kurabui sara ni sa, so era sa meketaka tiko na meke vakamatanitu vakalomalagi. Sa tiko na kena meke vakamatanitu vakalomalagi, sa tiko na kena ivalavala ni matanitu vakalomalagi, sa tiko na ivunau baleta na veika baleta na matanitu vakalomalagi. Ko qori, tei dua na ka e ca kina. Io, na ka bibi koya meda taroga kina o keda ena yakavi ni siga edaidai, qo na taro na tamata yalomatua. E tekivu mada i vei o keda ena yakavi ni siga nikua, meda curuma yani, se meda wili, meda oka ki na matanitu vakalomalagi. E tukuna vei keda na Maciu 6:33, vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou. Io, so qo sa vunautaka tiko na matanitu ni Kalou, vaka sa levu tale tiko na ka era binia tiko vei ira. Io, na ka bibi meda nanuma tiko ena yakavi ni siga edaidai, tekivu mada i vei, meda tekivu i vei, qo na taro ena taroga na tamata yalomatua. Meda tekivu mada mai vei? Ni kevaka da vinakata meda curu se da oka ena matanitu ni Kalou, na sala cava ena kauti au ki na matanitu ya? Na matanikatuba cava meu muria keu vinakata meu curu ki na matanitu ni Kalou? Na idola cava, e dola vakacava na matanitu ni Kalou vei au? Se na cava e tiko ena vosa ni Kalou ko rawa vei au meu curuma na matanitu ni Kalou oqo? Se na yavu cava e yavutaki tiko kina na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga edaidai? Da wasea tiko ena yakavi ni siga nikua na tamata yalomatua. Qo na taro ena taroga e dua na tamata yalomatua. E sega ni veivakalusia koya na gauna ena mataqali vunau, ena sega ni koto mai vua e dua na vinaka. Baleta nanuma tiko ni na matanitu qo e tiko na kena gaunisala, na matanitu qo e na cava na vuravura qo, na matanitu e sega ni cava rawa. Da na qai lai bula tiko kina. Io, e dua dina na vakalusi gauna levu keda sa vunautaka tiko na matanitu, da sa kitaka tiko na kena meke ni matanitu, eda sa vunautaka na ka kece da rawata baleta na matanitu. Io, da qai yaco mai na siga ya, da qai sega ni curu ki na matanitu koya da vinakata tiko meda curu ena yakavi ni siga nikua. Qo na taro na tamata yalomatua. Ena tamata vuku ena yadrava tiko se kidava tiko ya. Io, sa vinaka taucoko tiko na ka qo. Mo tekivu mada i vei? E vei mada na vanua mo curu yani kina o yau? Se vei na vanua e tukuna vei au na vosa ni Kalou mo rawa ni wili yani kina, se mo oka yani kina mo wili ni lewe ni matanitu ena yakavi ni siga edaidai? Kila, tukuna vei keda na iVola Tabu ena Marika 8:34 kina 37, tiko ni iVola Tabu kili levu. Qo a tukuna o Jisu, tukuna o koya: Ia sa qai kacivi ira mai na lewe vuqa, kei ira tale ga na nona tisaipeli, sa qai kaya vei ira: Ko koya yadua sa via muri au, me kakua ni muria na lomana, me colata ga na nona kauveilatai ka muri au. Ia ko koya yadua sa via maroroya na nona bula, ena vakayalia. Ia ko koya yadua ena vakayalia na nona bula ena vukuqu kei na itukutuku vinaka, ena maroroya. 36. Ia ka cava na kena yaga vua na tamata, kevaka sa rawati vuravura kece ka vakayalia na yalona? Se cava ena solia na tamata me sau ni yalona? Na taro meda taroga o keda kevaka eda vinakata meda bula. Na cava mada na isau ni dua na yalo? Na cava mada na kena yaga keu rawati vuravura taucoko? Qo tukuna o Jisu: A cava na kena yaga vei iko vata kei au, kevaka daru rawati vuravura taucoko, daru qai sega ni rawata, amen, na bula tawamudu, se daru qai vakayalia tu na yalodaru ena yakavi ni siga? Tukuna o koya: Na cava na kena isau? Rogoca na ka tukuna o Jisu: Ia ko koya yadua sa vakayalia na nona bula ena vukuqu, na vuku i Jisu, kei na nona tukutuku vinaka, a tukutuku vinaka i Jisu ena maroroi na nona bula. Kena ibalebale, tamata yalomatua, kidava oqo. E tiko na veika baleti Jisu, e qai tiko na ka baleta na itukutuku vinaka kei Jisu. Tukuna o koya, ke o iko sa bula tiko baleti Jisu, vinaka. Io, mo nanuma tale tiko ga ni sa tiko na bula vata kei Jisu, mo bula tale tiko ga o iko ena vuku ni tukutuku vinaka kei Jisu Karisito ena yakavi ni siga. Tukuna o koya, ke sa tiko ruarua na rua oqo, e? Bula. E? Tukuna o koya, ia ko koya yadua e sa vakayalia na nona bula. Soli bula yani kina. Soli yani kina na nomu iyau. Soli yani kina na nomu gauna. Soli yani kina na nomu kila ka, nomu icegu. Soli iko yani vei Jisu, vata kei na cakacaka ni tukutuku vinaka i Jisu, tukuna o koya, qai bula. E? Io, so oqo sega. Sa nanuma ga, da vunautaka ga oqo me lako ga mai vei keda, warai. Tukuna o Jisu, ke vunautaki au, vata kei na noqu itukutuku vinaka, o na qai bula ena yakavi ni siga edaidai. Qai tukuna o koya na kedrau na kena wasewase, ia na cava na kena yaga vua na tamata kevaka sa rawati vuravura taucoko ka vakayalia na yalona? E? A cava mada na kena yaga mo rawati vuravura taucoko qai vakayalia na yalona, vakayalia na yalona ena yakavi ni siga edaidai? E? Na cava na kena yaga ke o rawati vuravura taucoko, o qai sega ni rawata, amen, na veika dodonu mo taukena mai vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai? Veitalia me sinai na nomu taga, veitalia me levu tu na nomu iyau. Ka kece oqori e rawa ni nomu. Ia sa, ke sa sega ni o rawata na bula tawamudu, taga i vei yaga? Sega ni dua na kena yaga. Tukuna o koya, a cava kena yaga? Ke rawati vuravura taucoko, o sega ni rawata. Qai yali tu na yalomu, qai sega ni rawata na bula tawamudu ko vakarautaka na Kalou vei kedaru ena dodonu ni yakavi ni siga nikua. Nanuma tiko, nodaru veitalanoa tiko nikua na tamata yalomatua ga vata kei na tamata e rerevaka tiko na Kalou. Oqo na veitalanoa ni tamata yalomatua. Na tamata yalomatua ena yadrayadravaki tiko, ena kidava tiko o koya, sega. Na ka oqo e se bera tiko ni se set. Na bula oqo se bera tiko ni se taucoko. E dina tiko na ka e lako tiko mai, e dua na ka e yali tiko. E dua na ka e dodonu me vakataucokotaka na noqu bula vei Jisu vata kei na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito ena yakavi ni siga edaidai. Tamata yalomatua kidava tiko. Tamata e rerevaka tiko na Kalou e kidava tiko ni sega tiko ni se taucoko na vanua e semati koya kina. Ke se bera tiko ni se taucoko na vanua e semati koya kina, na Kalou se rawa ni semati koya nikua ena vuku ni nona vosa. Da na rogoca tiko yani ena yakavi ni siga edaidai. Na tamata e rerevaka na Kalou, na tamata ena rawata na bula tawamudu. Nanuma tiko, na tamata e yalomatua, na tamata ena rawata na bula tawamudu. Na tamata e rerevaka na Kalou, na tamata ena rawata na bula tawamudu. Baleta na tamata e yalomatua ena maroroya na vosa, ena vakabauta na vosa ni Kalou, ena vakamuria na vosa ni Kalou, ena vakadinata na vosa ni Kalou, ena qai bula tiko kina me yacova ni lesu mai na Kalou. Ia na tamata e rerevaka tale ga na Kalou, ena rerevaka tiko na Kalou, rerevaka tiko na nona vosa, ena bula tiko me vaka na nona vosa. Kena ibalebale, na tamata e yalomatua vata kei na tamata e rerevaka na Kalou, oqo na tamata ena rawata na bula tawamudu ena yakavi ni siga edaidai. Au vakadusui keda tale mada kei na veitalanoa ni Marika 8. Tukuna vei keda na iVolatabu, tukuna o Jisu, kevaka e dua sa vakayalia na nona bula ena vukuqu kei na itukutuku vinaka, ena maroroya na nona bula. Kena ibalebale o Jisu vata kei na nona itukutuku vinaka, o Jisu Karisito. Oqo e rua na ka meda nanuma tiko. Kena ibalebale o Jisu, o koya na Kalou ni veikalou, na Turaga ni veituraga, o koya e bulia na veika kece ga. Kevaka da sa lako mai meda qaravi koya tiko, nanuma tiko, e dua tiko na itukutuku baleti Jisu o koya meda semati keda kina, me rawa ni mai taucoko tiko na noda bula ena yakavi ni siga edaidai. Rogoca, tukuna o Jisu ena Joni 14:6, tukuna o koya, o yau na sala, o yau na vu ni dina, o yau na vu ni bula. Sa sega ni dua e torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata ena vukuqu ga. Tukuna o Jisu, o koya na vu ni dina, o koya na vu ni bula, o koya na sala ni bula. Tukuna tale ga o Jisu ena Marika 15, 16, a sa qai kaya vei ira, dou lako yani ki vuravura taucoko ka vunautaka na itukutuku vinaka ki vei ira na tamata kece ga. Wili tale ga iko na vakarorogo tiko ena yakavi ni siga edaidai. Tamata kece ga. Ko koya sa vakabauta ka papitaisotaki ena bula, ena cudruvi ga ko koya sa sega ni vakabauta. Rogoca tiko, tamata yalomatua ena rogoca na vosa ni Kalou, ena vakadinata, ena vakabauta. Io, ke sa vakabauta, papitaiso. Tamata yalomatua, tamata yalomatua, nanuma tiko, ke o sa vakabauta, papitaiso. Tamata rerevaka na Kalou, ke o sa vakabauta, papitaiso. Baleta tiko kina o Jisu vata kei na itukutuku vinaka i Jisu Karisito. Tukuna o Jisu vei iratou ena Marika 16, dou lako yani vuravura taucoko. Wili kina o Niusiladi, wili tale ga na vanua o vakarorogo tiko mai kina oqori. Na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Ke sa rogoca na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito, vakabauta, cakacakataka, papitaisotaki, o na bula ena yakavi ni siga edaidai. Joni 10:9, tukuna vei keda na iVolatabu, oqo na ka tukuna o Jisu. O yau na katuba, kevaka sa curu kina e dua na tamata ena vukuqu, ena qai vakabulai, ka na dau curu mai, ka dau curu yani, ka na kune kakana. E tukuna o Jisu, o yau na katuba. Kevaka e dua sa raici au rawa, o yau na katuba ki na bula. Sa raici au rawa, o yau na katuba, curu mai, curu yani. Ena kune ka vinaka ena yakavi ni siga edaidai. Io, rogoca na ka e tukuna na Roma 2:16. Niu sa sega ni maduataka, tukuna o Paula, niu sa sega ni maduataka na itukutuku vinaka kei Karisito, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou, me vakabulai kina ko ira yadua era sa vakabauta, sa liu vei ira na Jiu, vei ira tale ga sa kai matanitu tani. Tukuna o Paula, qo dua na itukutuku au dau sakitaka tiko, qo dua na itukutuku ko sega ni rawa ni vakamalua tiko au, ko e kauti au wavoki tiko ki na veiyasai vuravura ko rawa ni vunau rawa kina. Tukuna o Paula, qo na itukutuku vinaka kei Karisito. Na itukutuku vinaka ni kei Karisito qo, o koya qo na kaukauwa ni Kalou ki na bula, na kaukauwa ni Kalou me vakabulai kina ko ira vakayadua sa vakabauta. Tamata yalomatua, tamata rerevaka na Kalou, na tamata ena vakabauta na Kalou. Ia ni sa vakabauta na Kalou, ena muria o koya na tamata yalomatua vata kei na tamata rerevaka na Kalou, na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Tukuna o Paula, sa rauta me sakitaka o Paula, tukuna, au sega sara ga ni qito na ka au madualaka. Veitalia dou qai kaseti au, se dou qai kadrova na dakuqu, se dou qai viriki au. Ka ga au kila tiko o yau, au na vunautaka tiko ga na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito ena yakavi ni siga, baleta oqo na itukutuku vinaka, na kaukauwa ni Karisito, na kaukauwa ni Kalou me bula kina ko ira yadua sa vakabauta. Tamata yalomatua, tamata yalomatua, kidava tiko. Ko na kidava tiko, oi, sega. Qo na itukutuku ni bula, qo na itukutuku mo bula kina o yau ena yakavi ni siga edaidai. Rogoca tale na ka tukuna o Jisu ena Joni 11:25 kei na 26. Sa kaya vua ko Jisu, o yau na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Ko koya sa vakabauti au, kevaka sa mate, ena qai bula ga. Ia ko koya yadua sa bula ka vakabauti au, ena sega sara ni mate. Ko koya sa vakadinata na ka oqo, ko sa vakadinata na ka oqo, se segai. Tukuna o Jisu, o yau na tucake tale, o yau na vu ni bula ena yakavi ni siga edaidai. Rogoca tiko qo, tukuna o Jisu, kevaka e dua, ke dua e nona bula ena vuku i Jisu vata kei na nona itukutuku vinaka. Rogoca qo, Jisu vata ga e koya tukuna tiko, o yau na vu ni bula kei na vu ni tucake tale ena yakavi ni siga edaidai. Kena ibalebale, ena yakavi ni siga nikua, na ka kece da gadreva, na veika kece da vinakata ena dela ni vuravura oqo, e tiko ga vei Jisu ena yakavi ni siga edaidai. Io, volavola o Paula vei iratou i Kalatia. Qo tou tara na itukutuku vinaka. Na bibi ni itukutuku vinaka. Tamata yalomatua, vakarogoca. Tamata yalomatua, kidava mai qo. Vei kemuni na tamata da rerevaka tiko na Kalou, rogoca sara vakavinaka na domo ni Kalou. Tukuna vei keda na Kalatia 1:7 kei na 9, vaka tu qo na kena rorogo. Ia ka sa sega dina ni duatani. Ia ke so era sa vakararawataki kemudou, ka via vakatanitaka na itukutuku vinaka kei Karisito, rogoca. Sa dua ko sa vinakata me vakatanitaka na itukutuku kei Karisito. Ke dua sa via vakatanitaka na itukutuku kei Karisito, rogoca tikina e walu. Ia kevaka dua vei keitou, kevaka ko keitou, se dua na agilosi sara ga mai lomalagi, sa vunautaka vei kemudou e dua tani na itukutuku vinaka, sa sega ni vaka keitou sa vunautaka vei kemudou, me rusa ko koya oqo. Tikina e ciwa, me vaka na ka keitou sa kaya e liu, au sa qai kaya tale vakakina. Kaya tale vakakina. Kevaka e dua na tamata sa vunautaka vei kemudou e dua tani na itukutuku, sega ni vaka keitou vunautaka. Tamata oqo, na tukutuku vinaka, sa sega ni vaka keitou sa vakabauta, me rusa o koya oqo. Ni vosota. Tukuna vaka. Sa kena itukutuku ko e vunautaka tiko e dua tale, sega ni vaka keitou vunautaka, ko oqo dou kua ni vakabauta. Ko oqo me rusa ena yakavi ni siga. Na cava au kauti iko mai kina qo? Kauti iko mai qo me kidava tiko na tamata yalomatua, ko na tamata ko e rerevaka na Kalou, na itukutuku vinaka. Ko oqo e tiko kina na veicudruvi kei na veiciqomi ni Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Io, mo vakabauta, mo muria ena yakavi ni siga. Tukuna o Paula tu vei iratou mai Kalatia, raica, so sa lako tiko mai qo, sa vinakata me ra mai vakatanitaka na nodaru itukutuku. Sa mai vakatanitaka tiko na itukutuku oqo, ko tiko kina na kaukauwa ni veivakabulai ni noda Kalou. Na tukutuku vinaka ni kaukauwa ni Kalou, na kaukauwa ni Karisito, na kaukauwa ni veicakacaka mana. So sa lako tiko mai, sa dua tani tale tiko na itukutuku era kauta mai, rogoca. Ke sega ni vaka na kosipeli keitou vunautaka, sega ni vaka na itukutuku vinaka keitou vunautaka, dou kua ni vakabauta, ko oqori na kua tiko na rusa. Tamata yalomatua, tamata rerevaka na Kalou, kidava tiko. E dua tiko na itukutuku vinaka. Oqo ko na itukutuku ko eda tekivu tiko kina. Ko na itukutuku ko na qai vakacurumi iko ki na matanitu ni Kalou. Ko na itukutuku ko na yavu, ko yavutaki kina ko na matanitu ni Kalou. Ko na mata ni katuba ko ya keda na curu rawa kina ki na veika vakalou ena yakavi ni siga edaidai, na itukutuku vinaka i Jisu Karisito ena yakavi ni siga edaidai. Da qai raica tale mada na kena ikuri, na karua ni Cesalonaika 1:8 ki na 9, vaka oqo. O Paula vei iratou na soqosoqo lotu mai Cesalonaika. Rogoca, karua ni Cesalonaika 1:8 ki na 9. Ena yameyame ni bukawaqa me cudruvi ira kina era sa sega ni kila na Kalou, a sa sega ni vakabauta na itukutuku vinaka ni noda Turaga ko Jisu Karisito. 9, sa nodra cudruvi na veivakarusai tawamudu mai na mata ni Turaga, mai na nona kaukauwa vakaidina tale ga. Tukuna ko, raica, oqo na veicudruvi ni Kalou ena muri ira mai o ira era sega ni vakabauta na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Me vaka e tukuna tiko na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga edaidai, na tamata yalomatua, tamata e yalomatua ko e rerevaka dina tiko na Kalou, ena saga o koya me bula. Na tamata yalomatua kei na tamata e rere dina, ko e rerevaka dina tiko na Kalou, o koya ena vakaraica tiko o koya na itukutuku e tiko kina oqo, au na rawata kina na bula se warai. Na tamata yalomatua kei na tamata e rerevaka dina tiko na Kalou, o koya ena sega ni vinakata me vakalesui na nona gauna vei na itukutuku ko ena sega ni rawata kina o koya na bula. O koya ena saga o koya na tamata yalomatua, au na ka oqo me ka dina, ko oqo mo na bula kina, ke warai, au na vakasaqara tiko. Teri kune tiko na vakacegu. Oqo na tamata yalomatua. Oqo ko na tamata ko e rerevaka tiko na Kalou. Ko na vakasaqara o koya sa curu rawa ki na matanitu se sega. E? Au na vakarau mo na tinia. Ko tiko keda lesu tale mada kei na Filipai 2:12. Tukuna tiko na iVolatabu, ko i kemudou kau sa dau lomana. Sa volavola tiko o Paula vei iratou Filipai. E? Me vaka dou sa talairawarawa ena veigauna sa oti ki na itukutuku vinaka kei na veika vakalou sa wasei tiko vei kemudou. Dou sa sega ni ia wale ga niu sa tiko vata kei kemudou, ia dou sa uasivi cake kina niu sa takali. Dou kitaka vaka kina na cakacaka dou sa bula sara kina ena rere kei na sautaninini. Ni da sa tiko ena loma ni bai ni Kalou, ni da sa mai bula vua na Kalou, ni da sa mai vakaio, ni da sa mai sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu, eda sa veivutunitaka na noda bula me vaka na vosa ni Kalou tukuna vei keda. Tamata vakayadua me veivutunitaka na nona ivalavala ca. Da sa mai papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu. Na yaca i Jisu ga oqo, ko na Jisu keitou sa qai veitalanoataka tiko. O koya na vu ni bula, o koya na vu ni dina, o koya na sala ni bula, o koya na katuba ki na bula, o koya na vu ni bula kei na tucake tale. Tukuna vei keda na Cakacaka 4:12, sega tale ni dua na yaca soli mai lomalagi kei vuravura me rawa kina na bula. Ni da sa veivutuni, da sa qai papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu. Baleta o Jisu a lako ena kauveilatai. O Jisu a mai mate ena vukuqu vata kei na vukuqu. O Jisu ko e a dave na nona dra me boko kina na nodaru ivalavala ca. Qo sega ni veitalanoa ni, qo sega ni veitalanoa ni vakalevu wiliwili. Qo na veitalanoa ga ni tamata yalomatua vata kei na tamata e rerevaka na Kalou. Ko e vinakata tiko me dina tiko vata kei, me lako tiko vata kei na Kalou, me dina tiko na nona ilakolako, me vaka e tukuna vei keda na vosa ni Kalou. Ni da sa veivutuni, ni da sa papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu me boko kina na ivalavala ca, da rawata na bula tawamudu. Na Joni 3, da kila tiko na italanoa rau veitalanoa kina o Jisu kei Nikotimo. Vakalekalekataka ga o Jisu na veitalanoa vei Nikotimo, Nikotimo, rogoca. Kevaka sa sega ni sucu tale na tamata ena wai kei na Yalo Tabu, matanitu sega ni curu, sega mada ga ni raica. E? Joni 3, 3:5, 3:5, 7, lako sobu. Joni 3:7, Joni 3:5, lako sobu. Da qai raica tiko kina ena yakavi ni siga edaidai, tukuna o Jisu, qo na itukutuku ga vei iko. Tamata me sucu tale ena wai kei na Yalo Tabu ena yakavi ni siga. Da talairawarawa tiko, da yadrayadravaki tiko, da rerevaka tiko na Kalou. Kakua ni tiko na bula vakasabalia, kakua na bula tiko vakayalowai, me da tamata yalomatua tiko. E? Me da rerevaka tiko na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Na Iperiu 12:28, tukuna o koya, ia ni da sa rawata na matanitu sa sega ni yavalati rawa. Tukuna o Jisu, au na tara na noqu lewe ni soqosoqo lotu. Na matamata ga metesi, e sega ni yavalati rawa. Matanitu vata tiko ga ya, tukuna na Iperiu, sega ni yavalati rawa. Me da taura matua na loloma sa soli, eda sa qarava vinaka kina na Kalou ena yalomatua kei na rere. Ni sa bukawaqa caucaudre na Kalou. Au doudou meu tukuna nikua vei keda na vakarorogo, na tamata yalomatua ga ena rawata na bula tawamudu. Na tamata ga e rerevaka na Kalou ena rawata na bula tawamudu. Vakarau meu na tinia, vakarau meda na masu, ia rogoca tale na noda lesoni meu na tinia tale vei keda. E rua ga, tamata yalomatua, tamata e rerevaka na Kalou. Varau mo na wilika tale na rua na lesoni ya, varau me na mai cava, ratou na mai masu, rogoca na ka tukuna o Paula vei ratou mai Filipai. Ia koi kemudou ka sa dau lomana, me vaka na nomudou talairawarawa ena veigauna sa oti. Dou sa sega ni ia wale ga niu sa tiko vata kei kemudou. Dou sa uasivi cake kina niu sa takali. Dou kitaka vaka kina na cakacaka dou sa bula sara kina ena rere kei na sautaninini. Na wekaqu, e? Ke se bera tiko na sucu tale, ke se bera tale na veivutuni, papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu, vakasinaiti ena Yalo Tabu, tamata yalomatua kitaka rawa na ka, tamata rerevaka na Kalou kitaka rawa na ka. Oqo keitou sega ni veilari, oqo veitalataki tiko baleta na bula tawamudu ena yakavi ni siga edaidai. Iperiu 12:28, 29. Ni da sa rawata na matanitu sa sega ni yavalati rawa, me da taura matua na loloma sa soli. Eda sa qarava vinaka kina na Kalou ena yalomatua kei na rere, ni sa bukawaqa cacaudreudre na Kalou. Nanuma tiko, ni sa Kalou bukawaqa cacaudreudre ya, nanuma tale tiko ga vei ira sa sega ni vakabauta na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito, na bukawaqa cacaudreudre ya, dua tani tale tiko ga na kena sasamaki vei ira na tamata era sega ni vakabauta ena yakavi ni siga nikua. Na tamata vakabauta, na tamata e rerevaka na Kalou. Oqo na nodaru lesoni ena yakavi ni siga nikua, ka vaqataki tiko kina na noda bula, na ivaqa vakayalo ena yakavi ni siga edaidai. Au sa masu, au vakabauta me qai ceguva, me qai vakalougatataka tiko na nona vosa ena yakavi ni siga edaidai. Se na vanua cava o tiko kina, se na vanua o vakarorogo mai kina, se na vanua o na sema mai kina ena yakavi ni siga edaidai, se vei cei e wasea yani vei iko na yaloyalo oqo, mo qai sarava. Au kerea ga vei iko na wekaqu, ciqomi Jisu rawa. E? Veisautaka rawa na bula ena yakavi ni siga edaidai. Veivutunitaka na nomu ivalavala ca. Papitaisotaki ena wai ena yaca i Jisu me boko kina na nomu ivalavala ca. Vakasinaiti ena Yalo Tabu, mo rawata kina na bula tawamudu. Tukuna vei keda na Cakacaka 2, na gauna sa ratou vunau kina o Pita ena yakavi ni siga edaidai, tukuna o koya vei ratou, era sa vakarorogo tu na siga, raica, na nomudou inuinui, koya na Kalou kemudou vinakata tiko me lako mai me sereki kemudou, kemudou sa vakota tale kina na kauveilatai. Tukuna na Cakacaka 2. Qai lako sobu na Cakacaka 2:38, qai tukuna o Pita, 37, qai tukuna o koya, kemuni na Turaga, na cava me keitou kitaka? Baleta ni ratou sa laucoka na lomadratou, ko na ratou inuinui sara ga o koya me mai vakabulai iratou, sa lai vakoti ena kauveilatai. Kemudou na veiwekani, na cava me keitou kitaka? Cakacaka 2:38. Tukuna o Pita, qai vunautaka o Pita na siga ni Penitiko, tukuna o koya, dou qai veivutuni, oi kemudou yadua kece sara. Dou papitaisotaki ena wai, e? Dou papitaisotaki ena yaca i Jisu me boko kina na nomudou ivalavala ca. Dou qai rawata na Yalo Tabu me isolisoli. Na tamata yalomatua ena cakava, ena vakabauta, ena muria na Cakacaka 2:38. Na tamata e rerevaka dina na Kalou, na tamata e vinakata me duavata na vosa ni Kalou, me kua ni cala e dua na ka ena mata ni Kalou, ena muria na Cakacaka 2:38. Baleta ya na kaukauwa ni Kalou ki na bula tawamudu ena yakavi ni siga edaidai. Varau mo na masu ena yakavi ni siga nikua, na vanua o tiko kina, da masu ni vakavinavinaka vua na Kalou ni sa mai cava tale na noda ivaqa vakayalo ena siga levu nikua. Da masu. Haleluya. Tamai, ni laki keimami, keimami vakavinavinaka tale vei kemuni, na neimami Kalou bula, na Kalou cecere, na Kalou sa bula ga vakataki koya. Sega tale ni dua, na rua se tolu, na Kalou sa dua bau ga. Sa yacamuni o Jisu, na yaca ni bula, na yaca ni veisereki. Sa i kemuni na Kalou ni veiyalayalati makawa. Kemuni na Kalou ni mai lia tamata, kemuni na Kalou ni mai bula tiko ena yakavi ni siga edaidai, mai dave na nomuni dra, gauna ni mai lia tamata kina, dave na nomuni dra, ni mai bokoca kina na neimami ivalavala ca, ni sa lesu tale, ni sa tiko mai lomalagi, sa bula tiko ena Yalo Tabu ena yakavi ni siga edaidai. Sega tale ni dua na Kalou vakataki kemuni ena yakavi ni siga edaidai. Turaga, keimami sa masu ena siga nikua, ena vuku ni nomuni vosa sa talai rawa. Keimami kerei vei kemuni na neimami Kalou ni veivuke, ni tara na mata ni yalo, gagadre, via kania, via gunuva na nomuni vosa. Ni qai semati ira yani, Turaga, ena veika ni vakatakila na nomuni loloma, nomuni vinaka ki na nodra bula. Keimami qai vakalesuya tale vei kemuni na cecere, na lagilagi, dokai, na vakarokoroko kei na vakavinavinaka me nomuni duadua ga, Jisu na Kalou levu, na Kalou dina e duadua ga. Varau mo na tinia ena yakavi ni siga edaidai. Tou vinakata ga mo na tukuna vei kemuni na tiko voleka i Hamilton, ni qai veitaratara mai, sa biu tiko yani qori na noqu email address, biu tiko yani qori na neitou vanua ni lotu. Volai tu qori na neitou vanua ni lotu, Te Ao Marama School, e 45 Hare Puke Road. Sa tiko qori neitou talatala, neitou talatala, Pastor Brandon Borders, tiko qori na neitou contact. Neitou dau lotu ena Bible study siga Vukelulu ena 7 na kaloko, vaka tale ga kei na neitou lotu ena soqoni ena 10 na kaloko. Qai raica tiko na ka e tiko qori, qai veisemati tiko mai kina, na Kalou me qai vakalougatataki kemuni vakadua sara, ni qai moce toka. God bless you all.